Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua amanaki tuai e Fakatufono ke fakagahua falu a tau tukuhau foou ke he tau ka hau. Ko e tau manako nei ne talahau e Matua Palemia kua leva ni e fakatutala ki ai, ka kua hoko mai la ia e magaaho ke kamata ke taute ke fakagahua. Talahau foki e ha i ai e tau tukuhau ke he tau 2009, ko e Niue Consumption Tax, ne kua fai magaaho to mahani e tau tagata ki ai, kitia mai ke he fakaholoaga ia e laulahi he tau tupe foki kua moua mai mo fakaaoga ke lata mo e tau gahua he kautū. Ko e tau tukuhau ni taha puhala he talahau e Matua Palemia ke moua tupe ai foki e motu, ka ko e amanaki to onoono fakalahi e tau tukuhau foou nei ki a lautolu e tau tagata fenoga mai ke he motu. Ko e tau tukuhau, ko e tuga pehē onoono atu ki a lautolu ne fai mai ke he tau tagata fenoga, ke nonofo he motu ha tautolu mo e fiafia. Ko e onoono ha tautolu ke pehē ki a lautolu lagomatai mai ke totogi falu a mena ne fa mahani ha tautolu, fakaaoga ke he vai, puhala tū, mo e falu a mena foki. Ha ko e mena kua totogi a tautolu ai maeke he ha ne fa totogi he tau mena ia. Ko e ole a tautolu, mo e taute e tukuhau ia ke lata ai mo lautolu. Onoono a mautolu he mahina Apelila ke kamata ai e fakagahua. Ka e onoono foki a mautolu kaeke ka ha kua tō monuina e tau puhala ne taute ke 4 e miliona tālā ki luga, ka onoono a tautolu ki ai liga he tolu po ke fā e tau ki mua. Ko e onoonoaga foki he Fakatufono ha kua kitia e malikiti hake he tau numela tagata o mai ke he motu, to amanaki ke hake foki e tau tupe ka moua mai, ka e pihia foki ni mo e tau veve. Ko e mena ia ne kua puhala atu ai foki e ia e ole ke he tau fakatutalaaga mo e tau lilifu mai he Fakatufono Australia, ke kumi ai e tau tupe ke fakatupe aki e taha fale mo tavili aki ai e tau veve. Fakatala a mautolu ka o atu ke he tau fono he Forum mo e falu a fono foki ti pehē au, ko e taha mena lahi a Niue e mogonei ne hagahaga kelea lahi. Ko e tau veve ne fa uta ti tolo, ti ai liga hagahaga mitaki e vai ha tautolu. Ti kua lata e tautolu ke onoono ke taute pihia, ti lata foki e tau motu ne tai. Ha ko e mena ia to oloa lahi e tagata ha tautolu ka ke tuga e tau motu, tuga Kiribati mena, ke onoono ke taute e tau facility pihia foki ni ma lautolu. Ti fakatutala foki na mo e tau Sapani hake ha ko e tau he ka mai, maeke nakai a lautolu ke lagomatai mai ke taute e fakaholoaga nei he Fakatufono Niue, mo e tau tagata Niue. Ko e amanakiaga ke lata mo e fale nei, ke kamata talaga, po ke kamata e matagahua ke he lotoga he tau ka hau, ke he matahiku he tau ka hau, mo e kua fakatumau agaia foki e tau fakatutalaaga ia, ke kitia ko e puhala mai fē e tau tupe ia. Kua fai lekua ke he vai he maaga ko Lakepa ke he ua e aho kua mole, ha kua fai lekua ke he pamu vai. Ne kitia kua lahi e lekua ke he okioki he faahi tapu, mo e pehē mai e faahi gahua vai he motu, kua lali fakalahi ke kumi puhala ke fai tauteaga ke lata mo e vai he maaga. Kua maeke ke fakagahua e tau tulaki tamate afi, ke utu e vai ke ta atu ma e fakaaogaaga he maaga, ato mau maopoopo e pamu vai. Kua ole foki e faahi gahua vai he motu ke he tau tagata ke fakailoa fakamafiti foki ki a lautolu kaeke kua fai lekua he tau magaaho i mua, mua atu kaeke kua malona e tau paipa vai po ke tafe noa e vai. Ko e aho i neafi ne kua maeke ai ke fai tauteaga ke he pamu vai, mo e pehē mai e faahi gahua vai kua liuaki tuai e tau malolō he vai ke he maaga ko Lakepa ke he tuaga kua mahani ki ai. Ti pehē mai foki a lautolu kua lata ke leveki fakalahi ke he tau koloa vai he motu, ha kua lahi e magomago e motu ke he magaaho nei, mo e toe la nākai lahi mahaki e uha kua tō. Ko e taha ni a mena foki nei ne kua fakamanatu ke he tau tagata e mahuiga ke igatia foki ni e tau loto kaina, mo e fai tula vai po ke puhala ke moua e vai mo fakaaoga mua atu ka tutupu e tau lekua pehē nei. Kua kau fakalataha a Niue ke he tau fakamanatuaga aho HIV mo e AIDS, mo e taha fakaholoaga tugi kanela ke he Commercial Centre ke he pouli he pō Aho Tapu. Ko e aho World AIDS ne kua fa mahani ke fakahoko ai he aho 1 ia Tesemo he tau tau takitaha. Ne talahau ai he faahi malolō tino ko e fuafua ko e 35.5 e miliona tagata ne kua lauia e tau momoui ha ko e HIV, ke hoko atu ai ke he tau 2012. Ke he atu Pasifika, ko e mole 29,000 tagata ne kua moua ai foki he gagao HIV. Ne fakailoa ai ke he magaaho nei, nākai la fai tagata he motu ne kua iloa kua moua e gagao HIV po ke AIDS, mo e manako ke fakatumau ke pihia, ha kua mailoga e tau gagao lafi ki luga, mo e tau kavega ke he tau malolō tino, kaeke kua moua e tau gagao nei, mua atu, ha kua nākai fai tului. Ne fakatoka e faahi malolō tino e fakaholoaga mo e tuku atu ai e uiina ke he tau matakau fuata mo e tau maaga he motu. Kamata e fakaholoaga mo e tau fakamonuinaaga, pihia foki mo e tugiaga he kanela, tuku atu e lilifu ia ke he lilifu ko Talaititama Talaiti, ko ia e champion ke lata mo e HIV mo e AIDS ha Niue. Molea e toko 10 e matakau fuata ne kua kau fakalataha ke he fakaholoaga, mo e tau lologo tapu pihia mo e ha lautolu a tau koli. Ne ha ha i ai e tau hatakiaga, mo e tau tomatomaaga kua moua mai ia ia e Ikipule he faahi malolō tino, e mailoga he tau tagata e tau malolō tino, pihia mo e tau puhala ne kua uta fano e tau gagao kelea nei. Fakakite manatu ai foki a ia e ulu fakatonu he faahi malolō tino, ke fakatumau e faahi gahua ke fai lagomataiaga, ka e paleko atu foki ke he tau matakau fuata, kaeke kua manako ke fakatapatu, mo e fakatokatoka e tau fakaholoaga pehē nei ke he magaaho i mua. Ko e manako ha lautolu ke kau fakalataha e tau tagata ke he tau puhala ke kalo kehe mai he tau gagao nei. Ko e faahi tapu nei kua kitia kua holo ki mua e tau gahua ke he malē olo fuapolo veliveli i Fonuakula. Ko e matakavi nei i Fonuakula ne toka e pā pelē tenisi he vahā ia, ka kua moumou ai ke talaga mo e lata ai mo e taha feua foou nei. Talahau mai he taha he tau hukui mai he matakau sipote he motu, ne kamata talaga e malē nei ke he tau 2005, ha ko e manako ha Niue ke o atu mo e fetoko ai ke he Commonwealth Games he tau 2006. O atu mo e fakatutala ki ai e takitaki he NISCGA ke he aho nei, hagaao ia ke he tau fakaholoaga ke he malē foou nei. Leva foki e fonua nei ka, fiha e tau ha mautolu ne fai gahua ai ke lali ke mau e fonua nei. Kitia e tautolu mogonei, kua ha ia kua teitei mau tuai. Fiafia mogonei ha kua fai kitiaaga ke he fonua, ha ia ne hau fakahaga. Ka e lahi agaia e gahua ne toe ke maopoopo mitaki. Ka e onoono e tautolu mogonei ke he fonua kua hagahaga mitaki tuai ka ha ke pelē ke he mogonei. Fai magaaho agaia nei ke moa hifo ki lalo, ke maeke ke pelē he Faiumu, liga lagaua po ke lagatolu e moa he mogonei ka hoko ke he Faiumu. Loga e tau tupe ke moua ke maeke e tau fonua pehē nei ke talaga ai. Ti motu tau ai loga e tupe ke moua, ai fai tupe lahi. Ko e tama tupe tote ni ne maeke a mautolu ne moua mai he matakau Commonwealth Games a India ne fakamole ai foki. Pihia ni Commonwealth Games foki a Scotland. Ko e tau tupe ta mai ke lagomatai aki ke develop e tau athlete ka, mo e tau facility. Ti fakaaue lahi au ke he tau falu matakainaga ne o mai ke gahua auloa ai, mo e talaga ai, ke lagomatai a mautolu ke taute e fonua lahi nei. Ko e kakano e ne uka ai ka. Loga foki e tau pulotu mo e tau iloilo ne pehē ke lata ke ta mai e tau faga motie kehekehe, mo e pihia ni foki ke he artificial surface ka. He tuga mo e loga e tau, ko e tau tupe, tau mena oti ka. Ko e mena nei ne loaloa e fekau ha mautolu, ti uka lahi e motie nei ke tupu, ka e onoono ki ai foki e motie nei ni ne hagahaga mitaki ke lata mo e motu ha tautolu. Tatai ni e motie nei mo e motie ne fakaaoga e mautolu he pelē tāpolotea. Ti ko e motie nei ka ha ne maeke ke totoko atu ke he lā. Ko e mena nei ne leva e fonua nei, ha ko e gahua fakaeneene a mautolu. Tau fakamui nei, lahi foki a mautolu a tuku e oneone ki luga, mo e lali foki ke fakaaoga e fertilizer ke tupu mitaki e motie. Ka e tuga na ono ki ai magaaho nei kua fai kehe tuai, ti ko e mena nei ne loa ai, ha ko e taha mena foki ni ka ha ko e tagata ne o mai ke lagomatai. Ko e taha mena fuluola foki ne kua kitia ai ke he malē pelē nei, ha kua maeke ai ke talaga ai e taha fale foou ke lata ai mo e fakaaogaaga he matakau. Tuga ne maama e tautolu ka ha ke he tau fekau pehē nei, hagahaga mitaki ni ka fai fale ke tuku ai e tau koloa, maeke foki mo e fai fale vao ka ha ke fakaaoga e tau matakainaga o mai ke fakaaoga. Mena nei ne fakaaue foki au ke he tau fānau nei. Fakaaue lahi foki au ki a Willie, ha ko ia foki ne omoi au ke gahua fakamalolō ke taute e fonua ke mau, gahua auloa mo mautolu. Ti lahi fakaaue haaku ke he tau fānau tuga ia ka Willie, ko Fuku, Justin, mo ko ia PJ. Mo e tokologa foki e falu fānau ne o mai lagomatai ka ha to fakahino mitaki ha i ai e tau higoa ha lautolu he magaaho ka hafagi. Ka e pihia mo e miti he fānau. Mo e taha mena foki ne hakehake ai ha lautolu tau loto. Ha ko e tuga ko e fonua na la ia ha tautolu he motu ne talaga ni e tautolu ka, tau fānau he motu. Ka fakatai tautolu ke onoono ai ke he fale tāpolotea ne talaga e tau papalagi mai he vahā he colonial ka, e talaga tau fao ne o mai, tau matakainaga ne o mai tau motu kehekehe. Fonua na la ia ha tautolu ka he motu ne kitia au talaga ni ka ha mautolu tau fānau he motu ke lata mo e atuhau ha tautolu. Ne fiafia e fānau ne o mai ke lagomatai ai. Kua gahua fakahaga foki a lautolu he talahau mai mo e tau tupe, mo e tau lagomatai mai he tau matakau, tau pisinisi, tau magafaoa he motu, pihia foki mo e tau matakainaga Niue i Niu Silani. Ko e falu tau koloa foki tuga e tau fua polo mo e tau moa pupu ne holo he tau lola, ne kua foaki mai ai he matakau Niue Auckland Lawn Bowls Association ke he magaaho ne kamata ai e fonua pelē nei. Amanaki ke hafagi fakamitaki e fonua lawn bowls ke he aho Faiumu. Ko e aho nei, ne kua hohoko atu ai falu tagata ke he Commercial Centre ke lata mo e fakamailogaaga he aho he lalolagi, ke lata mo e tau tagata ne kua moua ai he tau disabilities. Ko e tau ke ua aki a nei ne fakamanatu ai e Niue mo e lahi e fakaaue ha lautolu, mua atu he matakau Niue Tolomaki Auloa ki Mua, ha kua maeke ke kitia e lahi he tau gahua ne kua taute ai, ke lata mo e mailogaaga ia lautolu ne kua moua e tau matematekelea ke he tau tino. Ko e fakaholoaga nei, ne lahi e lagomatai he faahi gahua fakamotu, ha kitia foki e agaaga kau fakalataha, kua maeke foki ke lauia e faahi fakaako tama, faahi malolō tino, mo e omoiaga foki mai he tau hukui mai he fakatufono. Ne fakakite manatu ai a ia e Komisina Tokoluga Niu Silani, kua lata ke onoono ki a lautolu e tau tagata ne kua pehē kua disabled, na maeke agaia a lautolu ke lagomatai ke he tau gahua atihake. Mo e lahi e aoga ha lautolu ke he tau gahua, ke he tau kaina, tau maaga, pihia foki mo e motu. Ko e fakavēaga ke he aho, ke hafagi e tau hala mo e falanakiaga he tau tagata oti. Kitia ai foki e tau fānau mai he aoga fakamahani, mo e falu matakau foki ne kua o atu ai ke koli fakafiafia mo e lologo. Ko e amanakiaga ha lautolu ne kua lagomatai ke fakahoko ai e tau fakamaaga nei, to maeke ke fakatumau, ke lali ke fakahaga mitaki e tau momoui ha lautolu ne kua lauia ke he tau disabilities. Fakaoti mai hēnā ia e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ua nimo foki ha i ai e tau fakaholoaga he aoga he tau fānau ikiiki kua taute ke lata mo e fakahiku tau, ke tufatufa ai e tau palepale. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia foki ke he afiafi Aho Tuloto. Monuina e pō.